Daa ŋanlee. Bakitnauŋ matuk. Ti janbaa Theophilus, n sɔbin li taatɔk nie ki teena ki jiin toonboorik nba daan tan tun ti sinsuuk ni na po, maa a bann barmɔnii nba be leŋ chib chib. Bina nba ni ki Caesar Augustus din tee Rome kpanbar, ki Herod mun tee Judea kpanbar jaann na, ki Yennu tun malaka Gabriel a wun saan foont sapaamunn Nazareth doo ni. Sapaamɔ na sann din tee Mary-e. Mary, daa tiin jaŋmaanii, Yennu par mei a paak. A tan saa soor poor ki mar bonjak, ki tan saa pur u sann Yiisa. Li saa tun nlee? N tee sapaamunn-e. Yennu Seek tan saa sik a ni, li paak kasii bik maŋ, bi tan sii yi u Yabint Kur Yennu Bija-e. U naan yent kan ban gbenni. Ŋanne Mary soor sɔnu saan Juda doo ni a wun gɔŋ u niipoo Elizabeth nba mun din daa be nan bakitnauŋ poor na. Elizabeth. Mary. N niipoo Mary. Mɔsonŋann be a paak ki gar pooleeb, nan faa saa mar bik nba na mu. Kimaan maa gbat a foontii yoo nba, bik nba be niŋ na piin ki damm nan parpeenne. N narin dont n Yomdaanɔ, ki n seek kpamm n tinnu Yennu na ni. Laa ji saa na, booru kur sii yi n piisin poo-e. Nazareth teeb kur, n bann nan Caesar Augustus sennu ni, nikant sii be Juda nan Galilee tinii yaka ni. Jab kur tee bin sɔb bi sana digbangbeŋa nan digbanbis ni kurawa, siaminba ki bi din mar bi yeejamm na. Ki Mary nan u sɔrɔ Joseph din saan Juda tiŋ ni a bin saa sɔb bi sana. Ŋaan dɔɔ boor din kaa ki tur Bethlehem-i, siaminba din kpan biar tee bonkoblook nie. Li yenii na pekpaarii din be doo kpiŋ ki dia bi pe pekpakaaŋ nyiɔk, ki Yennu malaka saan dɔkit bi paak, ki li te Yennu jirima yentu yent lintib. Dinna David doo ni bi mar i tinntɔɔ, Masia Yomdaanɔ na. Pekpaarii na din kakite a bin la sanpantik nba kpia je digungouŋ ni na. Ŋamme din daŋ mɔɔnt sapaamunn maaru nan tinntɔɔ na barŋanii. Mary binbeŋ ŋan nan tii waa u taa kaabii. Pekpaarii na din jiin nlee? Mii gbat Yennu maan, n tuu jiin nlee?